بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. Шейх Салман Ал-Ӏавда цӀе йолуш волу таханлера Ӏелам стаг, Дала Ӏалаш волу иза, дуьненна а гӀарабевлла бевзаш болчу Ӏелам нахах ву. Дуьненахь дика а, вон а, атто а, хало а зеделла болчу Ӏелам нахах ву иза. Цо яздеш долу хӀума дуккха а хьолахь иштта и хилар бахьана долуша, цо яздеш долу хӀума, олуш долу хӀума чӀогӀа пайдане а, маслахьате а хуьлу. Тахана шуна довзийта луурша цо дина долу, оцу Шейх Салмана дина долу цхьадолу хьехарш ду. Цхьана интернет-форум тӀехь шега, оцу интернет-форума декъашхоша луш долчу хаттаршна жоп дала, жоп лахьара аьлла, ша шега дехар дичи, цо оцу форум тӀехь делла долчу хаттаршна жоьпаш долуш. И оцу жоьпашна юкъара, оцу хаттаршна, жоьпашна юкъара цхьадолу, иштта цхьа вайна массарна а пайденна хир ду аьлла хеташ долу хаттарша, царна цо делла долу жоьпаша харжа а хаьржина, уьш масех бӀе иштта хаттар-жоп ду, доцца делла долу жоьпаш ду уьш Шейх Салмана. Ткъа уьш харжа а хаьржина, цхьа юкъара пайденна ду аьлла хеташ дерша, вай матте даьхна, гочдина, яздина, Динул Ислам сайт тӀехь ду уьш, тӀаккха яздина хиларал совнаха, яздинарг деша хало хеташ волчунна, уьш дӀа а доьшуша, церан со кхетачу кепара Шейх Салмана яздина долу кхидолу хӀуманаш айса дешарца, цуьнга дуккха а ладегӀарца а, цо дуьйцуш долчу кхидолчу хӀуманаш тӀе а доьгӀна, со кхетачу кепара, цуьнгара сайна хезна долчу кепара, церан цхьадолчун маьӀна а деша, шуна дийца лаьа суна. ХӀара хеттарша, жоьпаша аса масех декъе декъна. Дуьххьарлера дакъа дахарца доьзна долу хеттарш ду. ХӀорш иштта хӀокху декъехь, я иштта хӀокху декъаш декъа а декъа, иштта дина дац жоьпаш Шейх Салмана. Оцу юкъера и хеттарш, жоьпаш хьагулдинчул тӀаьхьа, гочдинчул тӀаьхьа, и цхьанна тема цхьаъ йолуш дерша, иштта вовшах тоьхна, иштта декъна ду. Дахарх лаьцна долу хеттарш ду, я жоьпаш ду, дуьххьара догӀуш дерш, дахарх лаьцна долу хьехарш ду. Оцу форум тӀехь ша жоьпаш делла хилла хиларе терра, доцца жоьпаш делла, коьрта долу хӀума а хьахош, доцца долу жоьпаш делла дитина Шейх Салмана. И доцца цо жоьпаш делла хиларна пайденна ду и хӀинца хӀоккхахь вай дуьйцур дерг, хӀунда аьлча уггар коьрта долу хӀума ду цо олуш хилларг я аьлларг, цхьа правила ала мегар долуш, бакъо ала мегар долуш, вай хӀора тӀе а тевжиша, дагахь Ӏамо бохург санна мегар долуша, иштта лело мегар долу хӀуманаш ду цо жоп делла хилларш. Хьалхара дакъа дахарх лаьцна долу хеттарш ду. ШолгӀа дакъа доьзалх лаьцна долу хеттарш ду. Доьзалехь зудчунна а, майрачунна а юкъахь йолчу юкъаметтигах лаьцна. ЧӀогӀа дог доху ас, хӀара дахарх лаьцна долу хеттарш, хӀара доьзалх лаьцна долу хеттарш, тӀаккха кхоалгӀа догӀуш долчу декъара бераш кхиорах лаьцна долу хеттарш, тӀаккха ешарх лаьцна долу хьехарш а, тӀаккха важа дӀадерг а, уьш дика тӀе ойла а яхийтуша, еша а йоьшуш, вай дуьйцучуьнга ла а дугӀуша, тӀаккха шен дахарехь церах шена пайда хилийта гӀортар вай. ХӀора а божарий берг а, зударий берг а. ХӀунда аьлча хӀара хаттарш я хӀара хьехарш ас хоржучу хенахь оцу юкъара цхьана маьӀнайца хаьржина ду. Я вайна юкъахь лаьтташ долу, цхьа гӀалат долу хӀума, цхьа нийса доцу хӀума, нисдеш, тодеш хьехар хиларна цо делларг, я дуккха а наха хоьттуш долчу хӀуманна доцца долу жоп хиларна цо делларг, дуккха а вайнаха, вайчара, вай адамаша хоьттуш, нислуш долу хӀуманаш хиларна, я вайна юкъахь лаьтташ йолу цхьа йоккха юкъара проблемайна жоп хиларна цо луш долу, я вайна ца хиъча а, ца девзача а, ца долуш долу хӀума хиларна, я иштта вайн дахарца, вайн тахана долуш долчу хьолаца, вай хӀинца хӀара къамел ас шайга деш болу нах бу ас буьйцурш, вайнахаца хӀара жоьпаша я хьехарша таханлера дахарехь догӀуш хиларна а, дозуш хиларна а, цундела хаьржина ду ас хӀорш. Цундела вай тидам чӀогӀа тӀебахийтарна дехар ду сан окху хеттаршна я алсама жоьпашна я хьехаршна. Хеттарш-ма хӀора адамо шена хета-хетарг, шегахь долу хьал дуьйцуш хила ду, ткъа царна луш долу жоп я хьехар, иза масийтта долчу хьолана догӀуш, я дуккха а долчу хӀуманна догӀуш, ас ма-аллара, цхьа правило санна вай юьхьарлаьцна лело мегар долуш, дагахь Ӏамо а тӀехь мегар долуш, цхьа бакъо санна дуьненан дахарехь вайна юьхьарлаьцна лело мегар долчу хӀуманех ду. Дуьххьарлера дакъа дахарх лаьцна долу дакъа ду, цу юкъахь дуьххьара хӀоттийна долу ас хаттар а, иза цунна делла долу жоп а иштта ду, хаттар ду: кхиаме долчу адаман куцаш, амалш хӀун ду аьлла хета хьуна? Кхиаме долу адам бохург хӀун ду? Оьрсийн маттара вай аьлча, успешный человек бохург ду иза. Хуьлийла иза стаг я зуда. Дуьненахь адам кхиаме ду аьлла муха эр дара те вай, маца хир дара те вай? И кхиаме ду аьлла ала йиш йолуш цунна. Я оцу кхиаме долчу адаман куцаш, цуьнан амалш, цуьнан сифаташ хӀун ду те? Муха хила деза те иза, хӀун амалш хила еза те оцу адамехь, и адам кхиаме ду алархьама? Я иза оцу адамо шегахь хӀун амалш хилийта еза те шена, ша кхиаме хилийтархьама? Дерриге дахарехь успешный хилар бохург ду иза. Дерриге дахарехь массо а агӀонашкахь кхиаме хилар ду иза. Деккъа цхьана хӀуманна тӀехь кхиаме хилар дац цигахь лууш дерг. Шайх Салмана цунна делла долу жоп иштта ду: кхиаме долу адам, иза собаре долу адам ду. Къар ца луш долу адам ду. Шена тӀеӀитталуш йолу халонаш ла кийча долу адам ду. Шен Делах тешар гӀел ца далуьйтуш, ша-шех тешар дӀа а ца далуьйтуш. Даим хӀума Ӏамош долуш, хуьлуш болчу хийцамашца догӀуш хуьлуш, цхьана меттехь саца а ца соцуш, я оцу хийцамашка ша лала а ца дуьйтуш. Оцу массо а хӀуманал хьалха а, тӀаьхьа а догӀуш ду Дала аьтту бар, цуьнгара гӀо хилар. И бохург хӀун ду? Доцца маьӀна дан гӀертар ду вай шайх Салмана делла долчу оцу жоьпа я оцу хьехар. Кхиаме долу адам иза собаре долу адам ду, боху шайх Салмана. И бохург хӀун ду? Дахарехь адамашна, адамана, стагана, зудчунна хӀора дийнахь тӀеӀитталуш дуккха а тайп-тайпана долу хӀуманаш ду адамана даим шен дахарехь собаре хилар оьшуьйтуш долу. Аллахьана муьтӀахь хилар тӀехь собар деза. Юург-мерг бохуш долчу хӀуманца собар деза, доьзал кхиорца собар деза, лулахочунца собар деза, деца-ненаца дика хилар тӀехь собар деза, бераш кхиор тӀехь собар деза, цхьа хӀума ешар тӀехь собар деза, Ӏуьйранна хьалагӀаттар тӀехь собаре хила веза. Олуш долчу дашца хаза дош олуш хиларца я шена вон динчунна дуьхьал вон ца дарна собар деза. Дуккха а, дуккха а хӀуманна адамана шен дахарехь чӀогӀа доккха собар деза. Цундела кхиаме долу адам хӀун ду аьлчи, успешный долу адам хӀун ду аьлчи, иза собаре долу адам ду. Дуьххьара уггар хьалха цунна оьшуш дерг. И собаре хилар иштта доккха маьӀна долуш хиларна, Дала оццул чӀогӀа хестош бийцина а бу и собаре берш. Риядус-Салихьин вай хьаьвсича, имам Нававийн жайни тӀе вай хьаьвсичи, цу тӀехь имам Нававис далош долу аяташка я хьадисашка вай хьаьвсичи, собаре хилар мел буьйцуш долу я цуьнан дозалла дуьйцуш долу иза ойланца валлал доккха хӀума ду. ШолгӀа догӀуш долу куц я амал адамца йолу иза къар ца луш долу адам ду аьлла шайх Салмана. Къар ца луш долу адам бохург хӀун ду? Тахана цхьа хало хӀоьтти хьуна тӀе, айхьа дан гӀертош долчу дикачу хӀуманна новкъарло еш йолу. Юха а ца волуш, къар ца луш дӀавоьду хьо. Тахана цхьа новкъарло хили хьуна хьайн дега-ненера я йиша-вешигара, я бусулба вешигара, я бусулба йишигара, цхьа ца оьшуш долу хӀума алар нисделли цара, цхьа дагахь доцург хили хьуна цаьргара. Къар ца луш, юха а ца волуш, хьайна и хало, и новкъарло нисъеллера аьлла, цаьрца дика хиларехьа кхидӀа дӀавоьду хьо. Айхьа далерина долчу хӀуманна тӀехьа и хӀума хьуна билггал дика дуй хиъчи, хьайга иза цкъа дан ца деллера аьлла, я шозза дан ца деллера аьлла, я кхозза дан ца деллера аьлла, саца ца Ӏаш, къар ца луш, и хӀума хьайга юха а, юха а, юха а дан даллалц йолчу хенахь къахьоьгу ахь, къар ца ло хьо. Хьайн некъ хийца а хуьйцуш, хьайгара галдаьлларг хӀун ду а хьожуш, хьайга хьалха и хӀума дан хӀунда ца делла а хьожуш. И ду и къар ца валар бохуш долу хӀума. Хьайга цхьа хӀума дан ца делчи, хьайга цхьа хӀума лела ца делчи, хьайга цхьа гӀуллакх кхочуш дан ца делчи, къар ца луш, юха а ца волуш, хьайга и дан даллалц йолчу хенахь хьан къахьегар. Цхьа хӀума Ӏамо лууш хьо хилча, масала, дуьххьара язъе ахь, цхьа хӀума язъе Ӏама лууш ву хьо. МутаӀеллим ву хьо, я яздархо ву хьо, я башха хӀун лаьцна цигахь. Ца нисъелехьа, иза шолгӀа а, къар ца луш, юха а ца волуш язъе ахь, кхоалгӀа а, диалгӀа а, итталгӀа а, эшахьа, бӀаьзза а, хьайна иза Ӏаммалца, къар ца луш, юха а ца волуш язъе ахь иза. Бераш кхиорехь догӀу иза иштта, зудчуьнца, майрачуьнца йолчу юкъаметтиг тӀехь догӀу иза, деца-ненаца йолчун тӀехь догӀу иза. Цхьа даккхий гӀуллакхаш юьхьарлаьцна лелаш болчарна а догӀу и хӀума. Собаре хиларрай, къар ца валаррай оцу хӀуманна тӀехь. Оцу маьӀница хӀоттаделла догӀуш ду тӀаккха кхоалгӀа дерг. Шена тӀеӀитталуш йолу халонаш лан кийча долу адам ду, баха шайх Салманис. Собаре долу адам ду, къар ца луш долу, юха ца долуш долу адам ду. Шена тӀеӀитталуш йолу халонаш лан кийча долу адам ду иза. Шен Делах тешар гӀел ца далойтуш, ша шех тешар дӀа а ца далойтуш. Шен дахарехь шена цхьа гӀуллакх ша дан гӀерташ хилчи, цхьа хӀума лело ша гӀерташ хилчи, цхьа дикачун тӀекхача ша гӀерташ хилчи, дикачу агӀор цхьа хӀума лело ша гӀерташ хилчи, шена тӀе халонаш Ӏитталур юй хаа деза адаман. И халонаш йоцуш хир доций хаа деза цунна. Дика хила гӀерташ ша велахь я елахь. Хаза, ирсе, беркате доьзал хилайта лууш волчунна доьзалехьа проблемаш йоцуш хир доций хаа деза цунна. Цхьа доккха гӀуллакх дан гӀерташ, лелош ша велахьа, оцу балхахьа, оцу гӀуллакхехьа шена проблемаш йоцуш, новкъарлонаш йоцуш хир доций хаа деза цунна. Делан некъахь къахьега гӀерташ цхьаъ велахьа, Делан дин даржорца, довзийтарца, иза дӀакхачорца, иза лардарца, оцу новкъахь халонаш йоцуш хир доций хаа деза цунна. Дахарехь муьлхха гӀуллакх тӀехьа хало йоцуш хир доций хаа деза цунна, и шена оцу дахарехь хуьлуш йолчу халонашна сатоха а, царна собаре хила, уьш лан а кийча долу адам ду и кхиаме долу адам. Делах тешар шен гӀел а ца далойтуш, и халонаш дукха тӀехӀиттинера аьлла, и халонаш дукха а хилар аьлла, шен Делах тешар гӀел а ца далойтуш. Аллахьана тӀе болх биллар, Аллахьах тешар, Аллахьана тӀе товжар, Цуьнца йолу дика ойла даима ша ма-ярра хилайтар, иза гӀел а ца далойтуш, ша шех тешар дӀа а ца далойтуш. Тахана цхьа хало тӀе а хӀоьттина, цхьа хӀума нис ца делехьа, кхана а цхьа хало тӀе а хӀоьттина, важа нис ца делехьа, кхана Ӏийчи цхьа хало тӀе а хӀоьттина, цхьа новкъарло хилла, кхоалгӀаниг нис ца делехьа. ХӀа, Дала хӀинца суна кхин гӀо дийр дац, Дела соьца вац хӀинца, Дела соьга хьожуш вац аьлла, Делаца йолчу хьайн юкъаметтигехьа и вон ойла ца кхоллалайтаррай, цхьаъ. Соьга цхьа а хӀума дан а лур дац, со кхидӀа гӀертчи а суна цхьа а пайда а бац, со цхьанний хӀуманна пайден вац я пайден яц, соьх цхьа а хила дика хӀума а дац, соьх цхьа а бала пайда а бац аьлла, хьан хьайх тешар долу, я хьан хьайца долу тешар дӀа а ца далойтуш. ТӀеӀитталуш йолчу халонашна, я халонаш лан кийча долу адам ду и кхиаме долу адам, шен Делах тешар гӀел а ца далойтуш, Делаца йолу шен юкъаметтиг гал а ца ялойтуш, Делаца йолу, Аллахьах лаьцна йолу шен дика ойла йоха а ца йохойтуш, ша шех тешар долу, я ша шех долу, я ша шеца долу тешар дӀа а ца далойтуш. Ша шех долу тешар дӀадаьлчи, соьга хӀумма а далур дац, со цхьанний хӀуманна пайден вац, соьга, со гӀийла а ву, со ледир ву, со кхиъ ду, со важа ду аьлла, иштта ша шех долу тешар адам дӀадолуш хилча, оцу халонашна дуьхьало я хала хир ду цунна. Оцу халонаш дуьхьало йийр яц цо. Сдаться дийр ду цо, оьрсийн маттара вай аьлча. Ткъа иза кхиаме долчу адамийн куц хир дац. Кхиаме долчу адамийн куц хӀун хир ду? Шен тӀеӀитталуш йолу халонаш лан кийча хилар. Уьш шен тӀеӀитталур юй хууш. Делах тешар гӀел ца далойтуш, ша шех тешар дӀа ца далойтуш. Кхиаме долчу адаман куцех, цуьнан амалех цхьа амал я цхьа куц ду даим хӀума Ӏамош хилар. Даим керла хӀума Ӏамош хилар. И керла хӀума миччара делахь а иза Ӏамош хилар иза. Даим Ӏемаш хилар, даим керла хӀума довза гӀерташ хилар. Ша шеца, шен дегӀаца, шен сица доьзна долу хӀума е, шен гонахьа болчу нахаца доьзна долу хӀума е, шен дахарехьа, шен дахарца доьзна долу хӀума е, тӀаккха дуьнен тӀехь лаьтташ долчу хьолаца доьзна долу хӀума е. Массо а кепара керла хӀума Ӏамо гӀерташ хилар, даима керлачунна тӀе гӀерташ хилар. Хуьлуш болчу хийцамашца догӀуш хуьлуш. И боху хӀун ду? Тахана вай хьовсичи, вайна юкъахь хуьлуш болу хийцамаш дикачу агӀор берш хуьлийла уьш, я вочу агӀор берш хуьлийла уьш. ХӀинца вай дуьйцург цхьа къаьстина долу цхьа хӀума дац, хийцам хуьлуш бу дуьнен тӀехь даима. Селхунлерниг санна дац таханлера хьал. 30 шо хьалхалера санна дац таханлера хьал. Керла хӀуманаш ду хӀора дийнахь боху санна дуьнен тӀехь юкъадуьйлуш. Адам хийцалуш ду, оцу адаман гонахь, оцу адамаца доьзна долу хӀуманаш хийцалуш ду дуккха. Оцу хийцамашца цхьаьна догӀуш хила деза кхиаме долу адам, бах шейх Салман. Цаьрца цхьаьна догӀуш боху хӀун ду? Тахана интернет юкъаяьллехь, селхун ца хилла йолу, и интернет дикачу хӀуманна, пайденна хьовзо а, ерза а хаа деза. Оцу керла юкъадаьлла долчу оцу хӀуманца, оцу хийцамца, ала мегар долуш, хӀара дерриге дуьне хуьйцуш лаьтташ ма ду оцу интернето, масала вай далийча. Оцу хийцамца вогӀуш хила веза бусулба стаг, цуьнца йогӀуш хила еза бусулба зуда. ВогӀуш хила веза, йогӀуш хила еза боху хӀун ду? Хьо цхьа дика хӀума дан лууш велахь, цхьа пайденна долу хӀума хьо лело лууш велахь, кхиаме долу адам ма ду вай хӀинца дуьйцуш дерг, массо а агӀор кхиаме долу адам ду вай дуьйцург, цуьнан куцаш, цуьнан сифаташ ду вай дуьйцург. ТӀаккха оцу хьайн дикачу балхана, оцу хьайн дикачу гӀуллакхана и интернет бохуш йолу хӀума юкъа а яьлла, дуьнен тӀехь хийцам хуьлуш хила белахь, иза ахьа дикачу агӀор хьовзар, дикачу агӀор ерзар. И ду иза цуьнца вогӀуш хилар, оцу хийцамца вогӀуш хилар. Цхьана меттехь саца а ца соцуш, я оцу хийцамашка ша лала а ца дойтуш. И боху хӀун ду? Дика хӀума Ӏамош хилар даим, дика хӀума Ӏамош хилар даим, керла хӀума Ӏамош хилар даима, цхьа хӀума Ӏамо гӀерташ, дикачун тӀекхача гӀерташ хиларрай, хуьлуш болчу хийцамашца вогӀуш хиларрай, йогӀуш хиларрай. Цхьана меттехь саца а ца соцуш. Селхунлерачу хьолехь ца хуьлуш тахана, цхьа а керла хӀума довза а ца девзаш, керла хӀума Ӏама а ца Ӏемаш, цхьанне кепара дикачу агӀор хийца а ца луш. ХӀан, суна селхунлера, вай масал далайчи, селхун хилла йолу телефон тоьаш ю суна зӀе лело, проводной, серий долуш йолу телефон. Важерг ас тахана цуьнца сайн даӀват балхана, сайн кхайкхамна балхана, деца-ненаца дика хилар гӀуллакхана, кхидолчу гӀуллакхана, масала, юкъа гергарлонаш латтор гӀуллакхана, вукху гӀуллакхана ас интернет ца лелайчи хӀумма а дац, я аса важа йолу телефон ца лелайчи хӀумма а дац, я и оьшуш яц, я и хьашт дац аьлла, цхьана меттехь саца ца сацар, цхьана меттехь латта ца латтар. Доьзалца доьзна долчу гӀуллакх тӀехь, дешарца долчун тӀехь, адамашца йолчу юкъаметтиг тӀехь долчун тӀехь, массо а хӀуманна тӀехь. Оцу хийцамца вогӀуш волуш, цхьана меттехь сецца а ца лаьтташ, и хийцамаш хӀара дуьне кхиарца цхьаьний хьо кхуьуш хилар, хьо оцу кхиамца цхьаьний дӀавоьдуш хилар, цхьана меттехь саца ца соцуш. Делахь а, оцу хийцамашка хьо лала а ца войтуш, оцу хийцамашна юкъахь лелина дӀа а ца волуш, кхечу агӀор хьуна тӀебогӀуш болу и хийцамаш бу, оцу хийцамашка хьо верриге дӀа а ца ваккхуьйтуш. И хийцамаш бара, хӀинца оцу хийцамаша, оцу тӀедеана долчу керлачу хьоло, цунах дӀа а тарвелла, ша ма-дарра и хьал а хилла, оцу хьоло лала а вина дӀаваккха веза со аьлла, иза а ца дойтуш, хьо бусулба стаг ма ву, хьо бусулба зуда а ю. Интернет юкъаяьллера аьлла, интернет лай хила ца веза хьо, я лай хила а ца еза хьо. Я оцу интернето луш долчу вочу хӀумано хьо бусулба волчара, хьо бусулба волчара дӀаваккхийта а ца веза ахь хьо. Иштта телевизор ю, иштта телефон ю, иштта дӀасавахар атта хилар ду, дуккха а хӀуманаш ду-кх тахана тӀедогӀуш долу, керла хӀуманаш ду уьш, хийцамаш бу уьш дуьнен тӀехь хуьлуш. Оцу хийцамашка хьо лалавайта ца веза. Лалавайта ца веза боху хӀун ду? Хьайн личность, хьайн бусулба хилар, хьайн оьзданг хилар, хьо гӀиллакхе хилар, хьо кхечарах къаьсташ долу адам хилар дӀадаккхийта ца деза ахь оцу хийцамашка. И бохург хӀун ду тӀаккха? Даим хӀума Ӏамо гӀерташ хилар, хуьлуш болчу хийцамашца вогӀуш хилар я йогӀуш хилар, и хийцам дикачу агӀор берзо хууш хилар, дикачу агӀор и лело хууш хилар, цхьана меттехь саца ца сацар, селхана лерчунна тӀехь ца хилар тахана а, даим дикачу агӀор, хӀора дийнахь боху санна дикачу хӀуманца карлаволуш хилар, селхана шена ца девзинарг а тахана девзаш хилар и адам. Делахь а оцу хуьлуш болчу хийцамашка ша лалайна дӀа а ца ваккхийтар. Ша, шен бусулбаллай, шен оьздангаллай, шен дикаллай, шен, оьрсийн маттара вай цхьа йолчу хенахь дукха ца тоьхча девр дац и дешнаш, и принципиальность боху хӀумай, кхидолу хӀумай, иза шегахь латтор цо. Оцу хийцамашка ша, оцу кепара, ша верг лалайна дӀа ца ваккхийтар. Шен бусулбалла а, шен дикалла а, шен оьздангалла а, шен дуккха а долу кхидолу хӀуманаш а цаьрга дӀа ца даккхийтар. Иза кхиаме долчу адаман куцех, сифатех, амалех цхьа амал, куц, сифат ду. ТӀаккха боху шайх Салмана, оцу массо а хӀуманал хьалха а, тӀаьхьа а догӀуш Дала аьтту бар, цуьнгара гӀо хилар а ду. Собаре долу адам ду элира вай. Кхиаме долу адам къар ца луш долу, юха ца долуш долу адам ду элира вай, кхиаме долу адам. Шена тӀехӀитталуш йолу халонаш ла кийча долу адам ду элира вай, шен Делах тешар гӀел ца далойтуш, ша шех тешар дӀа а ца далойтуш. Даим хӀума Ӏамош долу адам, хуьлуш болчу хийцамашца догӀуш хуьлуш, цхьана меттехь саца а ца соцуш, шен лелина дӀа а ца догӀуш оцу хийцамаш юккъехь. И массо а хӀума адамо ша лело дезаш долу хӀума ду. Адамо шеца хилайта дезаш долу хӀума ду иза. Адамо къахьега дезаш долу хӀума ду иза. Бусулба стага а, бусулба зудчо а къахьега дезаш долу хӀума ду и дерриге а вай дийцина дерг. Ткъа оцу массо а хӀуманал хьалха, и дерриге а хӀума лело адам доладалале хьалха а, и лелош и дӀадоьдуш долчу хенахь а, тӀаккха церах хуьлуш долчу жамӀашца доьзна долчунна а, результаташца доьзна долчунна а Делера аьтту оьшу, Дала аьтту бар оьшу, цуьнгара вай гӀо лахар оьшу. Хаа деза вайна, вай мел чӀогӀа собаре хила гӀертарх, Делера вайна гӀо оьший, Дала вайн аьтту бар дезий вайна собаре хилар тӀехь, къар ца далар тӀехь, дӀагӀертар тӀехь, юха ца довлар тӀехь, халонаш лар тӀехь. Дика хӀума Ӏамош хилар тӀехь, керла хӀума довза гӀерташ, даима а цхьа хӀума довза гӀерташ, дикачун тӀекхиа гӀерташ хилар тӀехь. Хийцамашка ша лелина дӀа ца ваккхийтар тӀехь. Цхьана меттехь саца а ца соцуш, дика хӀума девзаш, дикачу агӀор хӀора дийнахь боху санна керла хӀума тӀекхеташ хийцалуш хилар тӀехь, оцу массо а хӀуманна Дала аьтту бар оьшу вайна, Делера гӀо оьшу вайна. И бохург хӀун хуьлу тӀаккха? Деле вай деха деза оцу массо а хӀуманна вайн аьтту бар, хӀора хӀуманна тӀехь цо вайна гӀо дар. Нагахь санна Делера вайна и гӀо а ца хилахь, Дала вайн аьтту а ца бахь, хуьлийла дац вайн иза. Бусулба стаг керстачух къастош долчу хӀуманех уггар доккха хӀума а ду и хӀума. Керста стага дукха хьолахь и хӀинца вай дийцина долу, кхидӀа долу, я хӀокхул хьалха долу и лело дезаш долу, адамо ша лело дезаш долу бахьанаш лелор хуьлу цуьнан, делахь Делах тешар, Далла тӀетовжар, Делаца йолу юкъаметтиг. Дала аьтту ца бахь, шен аьтту цхьаммо а кхечо бийр боций хаар. Массо а хӀума Делан керахь дуй хаар, ша Делан лай вуй хаар, хуьлуш дерг, лелаш дерг, я ца хуьлуш дерг, я ца хуьлуш дуьсуш дерг, иза Делера дуй хаарра, Делера гӀо лахар, Далла тӀетовжар, и хӀума керста стагехь дукха хьолахь хуьлуш дац таханлерчаьргахь. Бусулба стагехь иза хуьлуш ду. Бахьанаш лело деза бусулба стага. Къахьега деза цо, къинхьегаме хила веза бусулба стаг. Бусулба стаг аьлча бусулба адам бохург ду вай кхузахь. Стаг а, зуда а цхьаьний. Бахьанаш лело деза цо. ХӀинца вай дийцинарг, уьш дерриге бахьанаш лелор ма ду, къахьегар ду иза, къинхьегам бу иза. ХӀора дийнахь цхьа керла хӀума довза гӀерташ хьо хилар, хӀора дийнахь хьан хьал дикачу агӀор хийцалуш хиларра, хьоьгара къахьегар оьшуш хӀума ду иза. Кхиаме долу адам ду хьо алийтархьама. Делахь и хьоьгара оьшуш долчу оцу къинхьегамций, оцу къахьегарца цхьаьна Делера гӀо оьшу хьуна, Делера аьтту оьшу хьуна, Дала гӀо дар оьшу хьуна. Цундела Деле доьху ахь, айхьа къахьегарца цхьаьна, айхьа бахьанаш лелорца цхьаьна, Везан Дела, ас лелош дерг суна беркате де ахь, дика хилийта ахь, гӀо де ахь суна, аьтту бе ахь сан аьлла, Деле деха а доьху ахь, Далла тӀетовжар а хуьлу хьан. Иштта и хӀуманаш шеца цхьаьна долуш дерг, иза кхиаме долу адам ду. Кхиаме волу бусулба стаг ву иза, кхиаме йолу бусулба зуда а ю иза. КхидӀа вай дуьйцур дерг шолгӀа хаттар хир ду, Дала мукъалахь.